Évanjil Jan, dézièm chapit. Prèmié mirak Jézi. Twa jou apré, a Kana, an Galilé, yo té ka fété an mariaj. Manman Jézi té la. Jézi té envité osi adan nòs-la, épi sé disip li a. Mi vwala, an mitan lafèt-la, tout diven fini. Pa té rété diven pou sé moun-lan bwè. Manman Jézi di'y konsa: «Sé moun-lan pa rété diven pou bwè.» Jézi di manman'y konsa: «Kouté mwen. Èskè sa sé zafè'w ou zafè mwen? Pou mwen menm, lè mwen poko rivé.» Manman Jézi alé palé ba sé sèvitè-a pou di yo: «Zòt ké fè tou sa i di zòt fè, en?» La té ni sis gran ja an wòch. Sé Jwif-la té ka sèvi pou fè lavman yo, lè yo té bizwen pirifyé kò yo. Chak ja té ka pran apéprè 120 lit dlo. Jézi di sé sèvitè-a: «Ranpli sé ja-a èk dlo.» Yo ranpli sé ja-a owa bò. Jézi di yo konsa: «Aktyèlman, pran dlo é pòté ba chèf manjé-a.» Yo fè ègzaktèman sa Jézi di yo fè. Chèf manjé-a gouté dlo-a ki té tounen diven. I pa té sav ki koté diven-taa té sòti. Mé sé sèvitè-a té sav la diven-taa té sòti, piskè sé yo menm ki té pran'y adan ja-a. Chèf manjé-a, ki pa té sav ayen, fè yo aplé nonm mayé-a. É i di yo konsa: «Nòmalman, tout moun ka sèvi bon diven-an an prèmié. É lè sé envité-a boulé, yo ka sèvi nenpòt ki diven. Mé ou, ou té séré méyè diven-an pou sèvi atjèlman.» Enben, mi sé prèmié mirak Jézi té fè. Sa té fèt a Kana an Galilé. Sé la Jézi fè yo wè pouvwa li, é sé la lé disip-la mété tout konfyans yo adan Jézi. Apré sa, Jézi désann Kapènawòm épi manman'y, frè'y, èk sé disip li a. Yo rété la dé zou twa jou. Lé Jwif-la té ja ka koumansé préparé lafèt Pak, lè Jézi monté Jérizalèm. Lè i rivé an tanp-la, i wè an sèl wélélé an lakou-a, machann bèf, machann mouton, machann pijon, moun ki té enstalé douvan kontwa yo pou yo chanjé lajan. Jézi pran yonn dé mòso kòd ki té la pou fè an kravach. I fè tout moun pran lavòl, ki mouton, ki bèf. I fè tou sa pran kouri. Jézi rivé anlè sé moun-la ki té ka chanjé lajan-an, é i anni fè ki lajan, ki kontwa pran lavòl. Épi i di sé machann pijon-an konsa: «Tiré sa isi-a. Isi-a sé mézon Papa mwen. Sé pa an koté moun ka vini fè komès.» Lé disip-la mété yo ka sonjé sa ki té ékri: «O Bondié, lanmou-a mwen ni pou mézon'w la, sé kon an difé ki ka brilé andidan mwen.» Lé chèf jwif-la ki té la di Jézi konsa: «Aktyèlman, ki kalité mirak ou ké fè ba nou pou montré nou kè ou ni dwa fè sa ou ka fè la?» Jézi réponn yo: «Enben, démoli tanp-taa, é zòt ké wè. Mwen ké mété'y doubout an twa jou.» Lé Jwif-la lévé lavwa. «Kisa ou ka di la? Yo mété 46 an pou fè tanp-la, é ou, an twa jou, ou ka mété'y doubout?» Mé lè Jézi té ka palé di tanp-la, sé di kò'y menm i té ka palé. Pli ta, lè Jézi vini résisité, sé la lé disip-la sonjé sa Jézi té di a. Sé konsa yo vini kwè an sa ki té ékri asou Jézi é an pawòl Jézi. Pandan Jézi té Jérizalèm pou lafèt Pak-la, té ni an chay moun ki té ka fè'y konfyans é ki té kwè, lè yo wè tout sé mirak-la i té ka fè a. Mé Jézi pa té ka fè yo konfyans, paskè i té konnèt yo trè byen. Jézi pa té bouzwen pèsonn di ayen, piskè sé li ki konnèt fon tjè tout moun.